Năng đei mă kơ ăn về, về lo còn cái thư nó về cái hâm môn, về hâm môn về nó đã. Dekat begini. Terang deh. Bi mni kơ Aê Diê lu, snăn hlăm kơ mŭk mơdrŏng, bŏ mâo hơ̆k mơak, snăn mơ̆ng đơ̆ng drei bi mni lu, bi mni hơ̆k mơak lu, mâo hơ̆k mơak mbĭt kơ ñu. Snăn tơdrong, snăn kâo bi čô, bi lač, kâo bi lač jăk phung sang Aê Diê lu, bi jăk. Snăn kâo mâo, snăn kơ năp, snăn kâo lač jăk, bi mni kơ Aê Diê. Bi mni lač jăk Aê Diê, Aê Diê dôk mbĭt hŏng drei, dơ̆ng mơ̆ng ưm truh kơ mmông anei, mâo klei êđăp ênang, kâo bi lač kơ phung găp djuê, toàn apinh mă, kơ phung miêt awa, kơ sang amai, snăn mâo sa hruê klei mơak, klei jăk jĭn. Lu hĭn kâo bi mni lač jăk kơ dĭng buăl Aê Diê, phung mtô, phung yŭ, phung ngŏ, leh anăn phung khua sang yang, bi đru bruă mbĭt, leh anăn jih jang phung dhŭng dưr, leh anăn jih jang phung hlăk ai drei, snăn mmuiñ bi mni, jing bi leh jih jang bruă, snăn hmei bi mni lač jăk ih lu, snăn mmông anei srăng mâo klei bi mni lač jăk ih lu, ih snăn băt wĭt, ih hriê čhưn mbĭt hŏng hmei, kơ sang amai ya mơ̆ng nơ̆ng, snăn ih hriê čhưn mơak, leh phung thoi mmuiñ. Snăn kâo lač jăk kơ jih jang drei. Tơ hơdrol jing buôn Phui Ta, buôn Phui Ta, truh kơ Gia Lai, truh kơ buôn Pơtê, čang Aê Diê srăng lŏ dôk mbĭt di ih, tuh klei jăk jĭn, ăt mơ̆i tơ êlan klông jih jang klei, ih teh tuh jih jang klei jăk jĭn. Snăn kâo bi mni lač jăk Aê Diê lu, snăn kâo blŭ dŭm anăn. Snăn đon rơ̆ hdră, kŭp kŭp kơ anei, snăn Aê Diê mâo hdră jăk, snăn tơl mâo tơl jăk, tơl mmông anei mâo klei êđăp ênang, mâo klei jăk jĭn, snăn leh wah lač, rơ̆ hdră, snăn kâo kbĭn ti anăn. Mŭk mơnrŏ mă, jih jang phung sang Aê Diê drei dôk kơ đe hŏ. Kơ phung mŭk mơnrŏ mâo ñu dôk lŏ, jih jang phung sang Aê Diê drei dôk kơ đe. Snăn tơdrong, snăn Aê Diê. Snăn tơdrong anei, kơ jih jang phung sang Aê Diê drei, kgŭ dơ̆ng drei nao kơ lei rơih yak. Tơdrong, mă, mă, dŏ lăm đe, ơ, drei năng ih, kim ôh, tơjăk. Drei bơ̆n lăm tao ih, tơtruh. Drei kơ ih jang sơ̆ jing, sơ̆ jing. Drei kơ mă, nơ̆r kơ mă, Kăp rei kơ sŏk mai, kăp tăp ba mai, kăp kơ sŏk, biă dah pin tăp mai, kăp kơ sŏk. Kơ yua dah pŭn lăm tao, kơ yan, kơ yang, kơ yang. Haleluya. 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 Amen. Haleluya, Krist Yêsu, mai khăp inh inh. Ơ Khua Yang Aê Diê Tlâo Čô Yang, kâo kkuh Ih. Aê Diê Ama mbŏ klei khăp, Aê Diê Anak bŏ klei pap, Yang Mngăt Jăk klei ktang, klei myang, kiă kriê, tuh klei jăk jĭn, klei hêč hmưi kơ gŏ sang mrâo anei, lu hĭn lĕ kơ jih jang hmei jing anak Ih, dơ̆ng mơ̆ng hruê anei truh hruê Yang lŏ hriê. Amen. Drei dôk guôn kơ phung hđeh êdam êra, drei mâo ñu biă lŏ phung sang Aê Diê drei kơ biă đe hŏ. Quay luôn. Quay luôn. Cho nó quay đi. Sao? Qua những phút trò chuyện còn lại, giờ đây cũng đã đến giờ tổ chức buổi tiệc mừng cho buổi lễ vu quy của H'Chi Rim Mlô sánh duyên cùng chú rể Y Thức Niê. Kính thưa quý vị, lời Kinh Thánh đã chép rằng có thể diễn đạt được trọn vẹn, hãy phóng tầm mắt của bạn vượt qua những dãy núi sương thực, sông hồ uốn lượn và những núi xanh sinh thái và các đại dương dậy sóng. Dường như, dường như mỗi ngày hôm qua, ngày đầu tiên anh biết tên em, mà hôm nay đã ba năm rồi. Trong ba năm rồi, còn tôi mình luôn có nhau. Trong ba năm rồi, Giữ vững niềm tin Chúa. Và em đã yêu, tựa như nắng mai cho tôi. Bắt tay đây là rồi, khỏi bắt tay nữa. Và có lẽ giờ đây chúng ta sẽ để quý vị phải chờ lâu thêm nữa. Kính thưa quý vị, qua bao tháng đợi ngày mong, H'Chi Rim Mlô sánh duyên cùng chú rể Y Thức Niê cùng bước lên sân khấu. Bắt tay một chút rồi, bắt tay ở đây cũng được nhá. Em đã đưa chân tôi trở về bên Giêsu, lòng nhẹ nhàng. Sự hiện diện của quý vị, sự hiện diện của cô dâu và chú rể trong ngày vui hôm nay. Xin được trân trọng kính mời hai bên gia đình cùng bước lên sân khấu. Gŏ sang pêng a bê hriê đĭ ti anăp anei, dah kông ta găp djuê êpul bơ̆n, hơ̆k mơak kơ mmông anei. Si tô hmô drei, lu hĭn kơ čĭm čam mnơ̆ng huă lŏ wah lač. Sơ̆ akâo kơ sa čô pô bi ala kơ sang Aê Diê drei, drei akâo kơ khua mtô Ƀar Mĭt. Khua mtô nhen laih lĕ. Wah lač klei Đê lĕ, Yuăn hĕ lĕ? Wah lač klei Yuăn hĕ, đei ăl. Drei akâo wah lač kơ mnơ̆ng ƀơ̆ng. Sa ai čiăng wah lač. Kính lạy Chúa, Đức Chúa Trời, Đấng chúng con thờ phượng và hầu việc Ngài. Vì chương trình tốt đẹp của Ngài đã tể trị và ban phước trong buổi lễ sáng hôm nay, trong buổi trưa hôm nay, hết thảy mọi người đứng trước hôn trường đầy long trọng này. Hai bên gia đình đã tổ chức bữa tiệc, tất cả mọi thứ đã để trên bàn. Xin Chúa Thánh Linh của Ngài, gia đình để được bình an. Chúng con hiệp chung cầu nguyện nhân danh Chúa Giêsu Christ. Amen. Snăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê, lač jăk kơ khua mtô mâo wah lač leh. Thưa quý vị, cùng với gia đình, dịch vụ tiệc cưới Hai, djuê êpul drei, mâo klei hơ̆k mơak hŏng gŏ sang ti anei, sơ̆ akâo kơ dua čô mơ̆ trŏ kgŭ. Kơ hŏ, drei dôk kon sang jai, drei dôk tơyui. Tơdah drei đăng ký mmuiñ jai, tơdah drei ka mơ̆ dôk ôh, snăn bi mni lač jăk kơ Aê Diê, kâo kơ bap jai. Trong cái lời ca tiếng hát của quý vị, trong chương trình giao lưu âm nhạc tôn vinh Đức Chúa Trời yêu dấu của chúng ta. Khóp hông nhẹ hông dơi ban nhạc hriê mơ̆ng Gia Lai čiăng, bang drei sa bản hòa tấu. Xin được trân trọng kính mời ban nhạc chúng ta. Sa čô drei mmuiñ bi mni kơ Aê Diê, sa čô sa mrô đuič. Dah mmông drei ñu nao leh kơ êla. Ñu sư tơ̆ kơ pap kơ găp djuê êpul drei. Sơ̆ tơlơi hĭn jing mĭn čiăng drei mmuiñ bi mni kơ Aê. Ai hả? Lọc cái lọc. Lu lê kơ săn sĕm lei a i.